Шумбратада, мокшень ломатть! Тячи 30-це декабрьсь, и минь велесонок эвондась тол. Инголи велесь шобдаль, кодамовок толхт ашельхть. Мон тяса эрян 40 кизот, и велеса пяк шобдаль илять. А тяни, ваность, куд вельф эвондасть толнят. Сейчас пачкодтяма минь Кирашкти, и тоса няфтьса толть. Тя вастса, ваность, палы станя жа толня. И тяса, конечно, тя толсь пяк и пяк эрявсь кунаркиге путомс, сяс мес тяса туй ульцясь Вокзал пети. Тоса тоже няйхтяма, что толхне палыхть. Ярька пети. Тясонга, мон тяса кода ва шарьхкодьса, куд вельф толсь палы. И Паем песа тоже тол. Вага тяфтама казне сась Порапати Од кизонди. Уледа шумбрат, ялгат. Тя вага Маруська мархтон ласьконди. Уледа шумбрат, васедемазонк.